Komolo neni, Komolo kene igoŋa ayoŋ. Ŋes ejai apolon ekekiror Ejiet. Abu apolon olosi amat okekwaŋol. Do eboŋuni, ajai atiaŋ nu apotu kosiarunos akwap na. Anyarit itiaŋ ŋul ebe ikec kiror ipeene, ipeene. Edol apolon lo orot, abu itiaŋ ŋun otubo iŋaren, kosiite bala ekiŋok. Da apolon apalunit ebe ekiŋok ŋol. Oito, kaŋara abor na atiaŋ. Edol ni apolon atutube na atubi atiaŋ na, kai kesai kelot airapakin amatuta nepenen. Apolon ni aŋin ebokor lo apolon mina lo kedian. Ejok apolon de losikitit kileŋin anyarite icilekeke. Euta ŋes akonyit ebokorit, kouta apolon da ŋes arebalar nepenen. Toni adelor ŋes ebala emonyi kona da. Kelot apolon ore, edarasi bo aŋor Ejiet. Do ber ejai apolon nari isirok ibore orot da, mam ilulukin da. Ebala apolon esi ba ka aŋor bo ŋa kesi. Eŋa aitumor eluluk enyebere Ejiet. Abe nyaŋ ŋite ese jie tebe ŋa jie si ataŋa ya, bukora kot, osani uni luoboŋ. Mitesi papa la jie si taŋaŋin, abukora koto tomasani are luabo. Abale jie tebe ŋa jie si ataŋa ya, osana ŋulu tomasani uni luabo. Lalala malagin ejiete la jiase ataŋa sana ŋulu sana ŋulu luabo. Abale jiete la jiase ataŋa ya sana ŋulu sana yare luabo.